السلام علیکم چلی بہادر لشکران، کیا حال ہے تئی؟ وش ہیں، حال تو وش وش ہے، برابر ہے، طبیعت وش ہے۔ اے ساعت دمانا تو کجا ہے؟ ہاں، ادھر نظر آباد، بلوچستان۔ بلوچستان ءَ، نظر آباد ءَ۔ ہاں۔ اچھا، چلی صاحب، اے چیاں ترا گونا؟ اے وجہ گونشاں۔ اچھا، اے گونش انت۔ اے گونشانی یکے قیمت چکے؟ یک قیمت وجہ 100 ہیں۔ یکے 100 روپیہ۔ اے گونش، یعنی انو بزاں، یعنی مچ آمینی، یعنی مچ گونشی۔ انو مچ گونشی وجہ۔ تو دنیا بارا، مئے علاقہ بارا، موسم بارا، انو چی پیغام دے لوٹے مئے چاروکاں چینل ءَ گا؟ اللہ میارے سر۔ نوکی مچ گونش پیدا کن۔ اچھا، مچ گونش پیدا کن۔ نوکی آرگ شروع کتا۔ جی ہاں۔ او مچ بھی آرگا، لتینا مچ گونش کنو شروع کتا۔ اچھا۔ مچ آتکگا، مچ گونش شروع بوتگا، ہاں۔ شروع بوتگا، جی ہاں۔ زبردست، زبردست۔ اور انوگیں نشہ تو نو چی کنگا ہے؟ نشہ ما کنگا نہ۔ ہچ نشہ نہ کنگا ہے، ہاں۔ زبردست، زبردست۔ اور نظر آباد ءِ ہاسیں چیز، مشہوریں چیز ترا چی وش لگی؟ من موسم۔ موسم؟ دگہ ہوٹلانی نند و نیاد؟ دگہ ہوٹلانی نند و نیاد، واجہ مارا ہچ نہ رہی، من دست مورے تو واجہ بیچ۔ اچھا، یعنی بے ترتیب، یعنی شمارا مزہ نے یعنی؟ بے روزگاری وجہ سے۔ اچھا، بے روزگاری سبب است۔ بے روزگاری وجہ بات چین، بے چین۔ بالکل، بے چین، بے چین۔ او، تو دگہ چی پیغام دیگ لوٹے علاقہ مردم؟ او، ہرچی کہ یوٹیوب چاروکاں۔ وش خیر کناتیں، سلامت باتاں، او۔ وش وجدل عزت احترام باتاں۔ او، شعرے بگوش نہ مرچی، یک کنچے کسانی، اے گل مد وفا ءِ سرزمینی۔ تو سلامت بو، تو سلامت بو، منی حال ءُ احوال بو، تو سلامت بو۔ باقی زبردست۔ باغ گلاباں سنداں کجا، دیانی من دوست ئی قاصدا۔ مشکیں سلام منی کارا نہ ہے۔ سلامت بی بی، تو سلامت بی بی، تو سلامت بی بی۔ باغ گلاباں سنداں کجا، دیان دوست ئی قاصدا۔ مشکیں سلام منی کارا، سلامت بی بی، تو سلامت بی بی۔ وجہ کہ سلامت بی بی۔ او، بالکل، بالکل، زبردست۔ چلی صاحب، انو برے باریں کم کہ ہوٹل نیمگا من تو چکرے جنیں۔ ہوٹل ءَ پیش داریں گوں۔ او، زبردست۔ اے انو ای کجام ہوٹل ہیں؟ ہوٹل نام چی ہے؟ ہوٹل واجہ ندیم ہے، واجہ عبدالساجد ہے۔ او۔ بڑ زبردست۔ اللہ میارے واجہ، اللہ میارے۔ او بھائی، تر و تاب توکا واجہ سعید جان اور اے واجہ تعریف ہے، ماشاءاللہ۔ او، تعریف نہ لوٹی، یہ روز پہ پاجا کر دے۔ واجہ شما وش جوڑے، ڈڈے۔ او، ما واتکیں جلیبی زورگا شما باریں۔ او، شما۔ او، بالکل، بالکل۔ دگہ شما وش جوڑے۔ او، سلامت بات ہے، سلامت بات ہے شما۔ حکیم گوجگا ہے، چلی۔ مرچی مچ گونشیں واجہ، ہاں، واجہ۔ مچ گونشیں، ہاں۔ ہاں۔ بارے یکے گواچ چارانی گوں ویڈیو چلی۔ ہاں؟ ترا یاد تھی انٹرو مگے؟ کدی؟ چہ جند ءَ دور نہ دیئے۔ پر یکے گواچ۔ چی؟ ہمیں چی ہاں؟ چی بھائی؟ ہاں۔ حکیمی چی ہے؟ چلی بھائی سیٹی۔ چلی حکیم و گونشا چی پرکیں؟ حکیم و گونشا پرکیں، گونش رسی۔ رسی۔ حکیم نرست کنشی۔ حکیم چنچو مثال روچا کہ در کے، انچو کوکرا کہ در کے چنچو روچا؟ دو روچ، سے روچ۔ دو روچ، سے روچا؟ ہاں۔ انچو مچ بزن انچو در بے، ہاں۔ دو روچ، سے روچ حکیمی۔ ہاں۔ ہاں۔ بس چیزے واجی کن دے۔ تو نہ وشتے در چو واشو۔ ما نیتو نیتو تو وشتے واشو۔ ما ودانی واشو۔ شوشان لیٹک۔ بلوچی ءَ شوشان لیٹک۔ یا اے گوکانو مارگ کتا۔ لیٹک گوشان تے نا؟ ہاں۔ ایشی لیٹک گوشان ہو۔ حکیم، ایشی شوشان حکیم۔ میں حکیم عبدالواحد۔ میں حکیم دلواش۔ ان اے حکیم مچیں۔ کل بچکی ءَ لکتگ ءَ مئے گپ ءَ رند ءَ چہ تربت ءَ کہ شما بگوش ئے بلوچی ءَ گونشا چے، اے نا، اردو ءَ گونشا چے گوشاں؟ تو نیازی ءَ لکتگ ءَ گوشی گونشا بلوچ، اردو توک ءَ گوشاں کجور کا شوہر۔ ہمیشہ اے، بلے اے حکیمی۔ ایشی پیسر ءَ گوجہ ورے وشیں ٹیسٹ داں و طاقت ایشی پروٹین سک باز ماں۔ شر نہ ایشانی گوجگ بلے چی کہ مچ باز آں ویسے سر نہ رواں۔ تو اے واچ کرا اتکگا ما ڈیک داتگا۔ چلی ءَ۔ چلی صاحبہ۔ اور مار